Kuin mun jökrä ie nitre Ngäbere, mtare ari ja tötike tärä okwä Ngäbere tä kwäkwä yebätä. Ti bike blite metre Ngäbere munye ne, sribi nuainta mun Ngäbere kräke, kwe mun rabare kukwe nuen metre töi Ngäbere biti kräke. Tärä okwä Ngäbere ye abko kadare ye tä kwäkwä gare munye ye. Ari niere ja täritäri, ngö ño neme ni kadate, ni insonte, ni rorote ye jiebiti ni rabare kuke mikekä kore. Ari niere ja täritäri: a, e, i, o, u. Aune okwä biti abko ngö biti ni mekä jene gare kuin kore, ari ñäke bätä era bätä. Ä, ö, ü. Ütiäte brä niereta bati biti bobu ja täritäri, ari bäi miketa, kwe ni rabare bäri ngö mikekä kuin ja kadate kräke. Ari niereta ja täritäri. A, e, i, o, u, ä, ö, ü. Tärä okwä ne biti abko blita näin, tärä tika näin, ari bäi mike ja täritäri. A biti: aro, abko, aune tika näin. E biti: eteba, ere, eji tika näin. I biti: ija, ikoi, io tika näin. O biti: olo, okwä, oji tika näin. U biti: ulire, usiare, ulie tika näin. Ä biti: ä, äi, äri tika näin. Ö biti: ötö, ötare, ömiai tika näin. Aune ü biti: ütü, ütiäte, üai tika näin. Tärä okwä nebätä ni näin tärä tike, ni näin blite köbö kratire kratire, mun rabare ja tö mike bätä, mun rabare ñäke bätä, mun rabare tike, kwe kä tare mike gare munye era bätä kräke. Biare ti tä mun ngübare kise dokwä kri ne mikekä. Sribi ñäkäkwäte ta Jurinchi Mrusara aune CINTV ye kräke.